Paluia, paluia viene como, como viene la palabra paluia. Paluia es encargar, como encargar. Encargar. Paluia. Ajá, paluia. Viene también de eso, como encargar. Kema, temachtiani. Te lo encargo. Nimits, intla nikijtos nimitspaleuis, yo te... Ay, yo te ayudo. Kema. Pero también tiene paluia, como encargar. Nimitspaluia, yo te encargo. Nimitspaluia. Nimitspaluilia. Nimitspaluilia tlakuali. ¿Tleno? ¿Otiuala ipan mobicicleta? Kema, temachtiani. ¿Kanin okatka tonal yala, temachtiani? ¿Kox okiau? Yala kema, chika, kema, okiau nikan Cholula. Onikatka ipan tlamachtili. ¿Tlen otikchiu, temachtiani? Onia ipan teposkali niki, ikuak opanok kiauitl. Kualtsin, temachtiani. ¿Tleka moitaya axkan ipan kualkantli? Okiauia. Nochi, onikijtouaya nochi tonali kiauis uan opanok. Ay, machia moita tonali kuakualtsin. Kema, temachtiani. ¿Tlen tikneki...? ¿Tlen tikneki niksalos, temachtiani? ¿Tiksalos? Kema. Oh, miak tlamantli. ¿Itech tlen, temachtiani? Xinechili. Tejua motech moneki tikajsikamatis kuali iluimej itech totetlalilis. Iluimej. Kema. ¿Tlen itech iluimej, temachtiani? Kema, tikpia ipan noaltepe tikpia, se mestli kipia, amo, se xiuitl kipia 18 mestli. 18 mestli, kema. Ajá. Entonces, ¿se mestli? Ipa se mestli kipia 20 tonali. 20 tonali. Ipa se mestli, senka tikpia 18 mestli, 18 iluitl. Senka tikpia ipan se mestli, tikpia se iluitl. Keme tipeua ipan non... ¿Keman tipeua, temachtiani? Peua ipan primavera. Ipan primavera, kema. Tipeua ikan 19 de marzo. Kema. ¿Tleka ipan 19? 20 de marzo. 20. Peua. Kema. Peua, ompa peua mestli primavera, Quetzalcóatl. ¿Tlen pano ika Quetzalcóatl, temachtiani? Ipan Quetzalcóatl axan kipia iluitl, tikchiua, okipatlakej non, okipatlakej Quetzalcóatl ika se tlakatiochijtli, un hombre bendecido, tlakatiochijtli, motokayotia San José. ¿San José? Ajá. Amo nikita, amo kipia miak tlamachilistli. No, amo kipia tlamachilistli. Uan tejuan Quetzalcóatl, tleka tikamapoua tlajtol iluikatl. Kema, se tlanauatili iluikatl. Tlanauatili, una ley natural. Kema, temachtiani. Kema, okachi kipia tlamachilistli. Tikita ojtli, kenin nejnemi semanauak. Yejua, kenin nejnemi semanauak, uan kenin momamana semanauak, uan tejuan ika non ompa katka totlatokayotl, kemin iluikatl, kemin tlanauatili iluikatl. Kema, temachtiani. Ajá, ompa tikpia, uan entonces miak, miak iluimej, kate iluimej amo nikinajsikamati kuali. ¿Tlen iluitl tikpia nompa axkan, nankipia axkan, temachtiani? Axkan tikate, tikpia axkan, axkan, julio, 16 de julio. ¿Tlen panos? 16 de julio, Virgen del Carmen. Virgen, ¿kanin, temachtiani? Ompa noaltepe. ¿Virgen itech Carmen? ¿Tlen tikchiua, temachtiani? Ompa katki se mayordomo, katki se mayordomo, tlen kichiua iluitl. Ajá. ¿Uan tlen kijtosneki inon iluitl, temachtiani? Pues ya, amo católico. ¿Amo kipia no okse tlaneltokilistli? Kema, amo nikmati tlen tonali uetsi. Amo, notech moneki nikpeuas ikan, nipeuas ipan nin, nipeuas nikamapouas. Ajá. Totlakauapoualis, nipeuas ipan mestli 21 de marzo. A ver. 20 de marzo. ¿Kox tikilnamiki, temachtiani, tlen otikchiujkej se tlajtolkuepali? Tlajtolkuepali. Axkan, supuestamente, temachtiani, nin mestli, ajá, motokayotia Tekuiluitontli. Tekuiluitontli. Uan otinechilij, temachtiani, otinechilij. Ajá. Uits itech tlajtolmej tekujtli, señor; iluitl, fiesta; piltontli, joven. Joven. Moteixpantia keme imania xilotl nin mestli isemaja se piltontli, ajá, ikuak motlapoua se xochitl, temachtiani. Se compara con la temporada de jilotes o capullo. Sí. Se puede comprender como el capullo en su edad, como el joven en su edad de capullo. Más o menos, tema. Ajá. Kijtosneki nochi tlen kitemaka ixtlauatl uits itech tonantsin, temachtiani, ajá, tlaltikpaktli. Kema. Seki nikinajsikamati uan seki amo, amo nochi nikinajsikamati, kema, pero kate ke amo kipia... ¿Tlen, temachtiani? Amo moita kuali tlanauatili iluikatl. No se ve bien la ley. Kema, kema. Nikajsikamati. Ajá, entonces, notech moneki sapa niktekuepas. Kema, temachtiani. Tekuepas, porque tleka tiktlaliskej ipan kalmekak, uan nikneki niktlalis, nikijtoua tiktlejkotiskej ipan kalmekak, uan mankixmati n semanauak. Kema, temachtiani. Tlasojkamati miak, temachtiani.